ޑީޕީއެސް ޓެލެކްލާސް. އައްސަލާމް ޢަލައިކުމް. ޑީޕީއެސް ޓެލެކްލާހަށް މަރުޙަބާ. ކިހިނެއްތަ ހުރިހާ ކުދިންގެ ޙާލު؟ އާންޓީ އުއްމީދު ކުރަން ތި ކުދިންގެ ޙާލުވެސް ރަނގަޅުވާނެ ކަމަށް. އަލްޙަމްދުލިއްލާހި، އާންޓީގެ ޙާލުވެސް ހަމަ ވަރަށް ރަނގަޅު. ކޮންމެ ހަފްތާއަކުވެސް ކިޔަވަން ފެށުމުގެ ކުރިން އަބަދުވެސް މިކުދިން ދުޢާ ކިޔާލަމެއްނުން ދޯ؟ ހިނގާ ފިލާވަޅު ފެށުމުގެ ކުރިން ދުޢާ ކިޔާލަން. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. މާޝާﷲ، ވަރަށް ރަނގަޅު. މިހާރު ދުޢާ ކިޔާލައިފިން ދޯ؟ ދެން ހިނގާ މިހަފްތާގެ ސޫރަތް ކިޔާލަން ދޯ؟ މިހަފްތާ ކިޔާލާނީ ސޫރަތުލް ޒަލްޒަލާ. އެހެންމަ އާންޓީ ސޫރަތް ދައްކާލީމަ މިކުދިން އަޑު ދަށުން ސޫރަތް ކިޔާލާނީ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم. ދެން މި ހަފްތާ އާންޓީ މިކުދިންނަށް މަޢުލޫމާތުކޮޅުގެ ގޮތުގަ މި ހިއްސާކޮށްލަނީ ރަނގަޅު ކާނާޔާ ކަސްރަތު. އެހެންމަ އާންޓީ ސްލައިޑްތަކުން މިކުދިންނަށް މިހާރު މި ދައްކާލަނީ، ދައްކާލީމަ މިކުދިން ވާނީ ކިޔާލަން. ރަނގަޅު ކާނާ ކެއުމުގެ މުހިއްމުކަން. ބަލިތަކުން ދުރުކޮށްދޭ. ހަށިގަނޑު ހެދިބޮޑުވުމަށް އެހީވެދޭ. ރަނގަޅު ކާނާއަކީ ކޮބާ؟ ކުދިން އަޅެ ބުނެދީބަ ކޮބާތަ ރަނގަޅު ކާނާއަކީ؟ މާޝާﷲ ވަރަށް މޮޅު. މިހާރު އާންޓީ މި ދައްކާލަނީ ރަނގަޅު ކާނާ. އިނގޭ؟ މޭވާ، ތަރުކާރީ، ކިރު، ދޮނަޅަ، އަދި ގޮވާމުގެ ބާވަތްތައް، މަހުގެ ބާވަތްތައް. ރަނގަޅު ކާނާ ކެއުން ވަނީ ކިހިނެއް؟ އަޅެ ކުދިން ބުނެދީބަ ރަނގަޅު ކާނާ ކެއުމުން ވާނީ ކިހިނެއްތަ؟ ހަށިގަނޑު ރީތިވުން. މާޝާﷲ ވަރަށް މޮޅު. ބަލިތަކުން ދުރުވުން، ވިސްނުމުގެ ބާރު ގަދަވުން، ހެދިބޮޑުވުން، ތަރައްގީވުން. ކަސްރަތު ކުރުމަކީ ކޮބާ؟ މާޝާﷲ ވަރަށް ރަނގަޅު. ކަސްރަތު ކުރުމަކީ ބަލިތަކުން ދުރުކޮށްދޭ ކަމެއް ދޯ؟ އެހެންމަ ތިކުދިން ވެސް ވާނެ ކޮންމެ ދުވަހަކު ކަސްރަތު ކޮށްލަން އިނގޭ. ދުޅަހެޔޮ ސިއްހަތެއްގާ ހުރުމަށްޓަކާ ކުރެވޭނެ ތަފާތު ހަރަކާތްތައް. ކަސްރަތު ކުރާނީ ކިހިނެއް؟ ކޮންމެ ދުވަހަކުވެސް ކޮންމެވެސް ކުޅިވަރެއް ކުޅުމުގަ ބައިވެރިވުން. ރަނގަޅަށް ނިދުން. ކޮންމެ ދުވަހަކުވެސް ދުވަން ނުވަތަ ފަތަން ދިޔުން. ރަނގަޅު ކާނާ ކެއުން. ކަސްރަތު ކުރުމުން ވާނީ ކިހިނެއް؟ ތިކުދިންގެ ހަށިގަނޑު ރީތިވުމާ އަވަހަށް ބޮޑުވުމަށް އެހީތެރިވެދޭ. ހަށިގަނޑުގަ ބާރުޖެހި ވަރުގަދަ ކޮށްދޭ. ތަފާތު މަސައްކަތްތައް ކުރުމުގަ ކާމިޔާބު ކުއްޖަކަށް ވޭ. ވަރަށް ރަނގަޅު ހުރިހާ ކުދިން ވެސް. ދެން ހިނގާބަ މި ހަފްތާ ދަސްކޮށްލާނީ އަދި މޮޅު ކުއްޖަކަށް ވާނީ ކޮން އެއްޗެއް ކިޔާލުމުންތޯ ބަލާލަން. މިއަދު ތިކުދިން ދަސްކުރާނީ އިބިފިލި ފާހަގަކުރަން، އިބިފިލީގެ ބައްޓަން ބުނަން، އިބިފިލިން ފެށޭ ދެ އަކުރުގެ ބަސް ކިޔަން އަދި ލިޔަން. މިއަދު ތިކުދިން ކާމިޔާބު ކުއްޖަކަށް ވާނީ އިބިފިލި ފާހަގަކުރަން އެނގުމުން، އިބިފިލީގެ ބައްޓަން ބުނަން އެނގުމުން، އިބިފިލިން ފެށޭ ދެ އަކުރުގެ ބަސް ކިޔަން އަދި ލިޔަން އެނގުމުން. ކުރީ ހަފްތާގަ އާންޓީ މިކުދިންނަށް އިބިފިލި ކިޔާލަދީފީމެއްނުން ދޯ؟ އެހެންމަ އަނެއްކާވެސް މިއުޅެނީ އިބިފިލި ހަނދާން އާކޮށްލުމުގެ ގޮތުން މިއަދުވެސް އިބިފިލި، މި ފިލި މިކުދިންނަށް ކިޔާލަދޭން. އިނގޭ؟ މިހާރު ސްލައިޑުން އާންޓީ މި ދައްކާލަނީ އިބިފިލީގެ ބަސްތައް. އެހެންމަ އާންޓީއާއެކު މިކުދިން ވެސް ވާނީ އިބިފިލި ޖަހާލާގެން ލަފްޒުތަކުގަ ކިޔާލަން. ފިލާވަޅު ފެށުމުގެ ކުރިން އާންޓީ ތިކުދިންނަށް ދައްކާލާނަން ފޮޓޯތަކެއް. އިނގޭ؟ މި ފޮޓޯއިން މި ފެންނަން ހުންނަ އެއްޗިހި މި ހުންނަނީ ކޮންތާކު؟ ތިރީގަ ދޯ؟ މި އެއްޗިހި މި ފެންނަނީ ތިރީގަ ހުންނަ ތަން ދޯ؟ ބުޅާވެސް ބޯޅަވެސް މި ހުންނަނީ، ފެންނަން މި ހުންނަނީ ތިރީގަ ހުންނަ ތަން ދޯ؟ އެހެންވީމަ މިއަދު އާންޓީ ތިކުދިންނަށް ކިޔާލަދޭނީ އިބިފިލި. ދިވެހި މި މާއްދާގެ އިބިފިލި. އިބިފިލި މި އޮންނަނީ ކޮންތާކު؟ ފޮޓޯއިން ފެނުނުހެން އިބިފިލި މި އޮންނަނީ ތިރީގަ. އެހެންމަ އިބިފިލި އޮންނާނީ އަކުރުގެ ވެސް ތިރީގަ. ފޮޓޯއިން ފެންނަން ހުންނަ އެއްޗިހި ފެންނަނީ ކޮންތާކު ހުންނަ ތަން؟ ތިރީގަ ހުންނަ ތަން ދޯ؟ އެހެންމަ އިބިފިލި ވެސް އޮންނާނީ އަކުރުގެ ތިރީގަ ދޯ؟ އެހެންމަ މިއަދު ތިކުދިންނަށް އާންޓީ ކިޔާލަދޭނީ ކުރީ ދުވަހު އާންޓީ ކިޔާލަދިން ގޮތަށް ހަނދާން އާކޮށްލުމުގެ ގޮތުން މިއަދު މި ކިޔާލަދޭނީ އިބިފިލި. ކުރީ ދުވަހުގެ ފިލާވަޅުގަ އާންޓީ ކިޔާލަދިނީ އިބިފިލި ދޯ؟ ދިވެހި މި މާއްދާގެ އިބިފިލި. އެހެންމަ މިއަދުވެސް އާންޓީ މިއުޅެނީ އިބިފިލި އަނެއްކާވެސް ހަނދާން އާކޮށްލަން ވެގެން. އިނގޭ؟ ދެން ހިނގާ އިބިފިލީގެ ބަސްތައް ކިޔާލަން. ތިރި، ފިނި، ފިހި. އަދި އެއްފަހަރު ހިނގާ ކިޔާލަން. ތިރި، ފިނި، ފިހި. ދެން މިއޮތީ މިއަދުގެ ފުރަތަމަ ހަރަކާތް. ފުރަތަމަ ހަރަކާތުގަ އާންޓީ މިކުދިންނަށް ކިޔާލަދޭނީ އޮށުފިލާގަ އިބިފިލި އަކުރުތައް ލިޔެލަން. އިނގޭ؟ އެހެންމަ އަކުރުގަ ފިލި ޖަހަމުން އާންޓީ ކިޔާލަދޭނަން. މީ ކޮން އަކުރެއްތަ؟ މީމު. ވަރަށް ރަނގަޅު. މީމުގެ ތިރީގަ މި ޖަހާލީ ކޮން ފިއްޔެއް؟ އިބިފިލި. އެހެމަ ކިޔާނީ ކީކޭ؟ މީމު އިބިފިލި މި. ދެން މި ލިޔެލީ ކޮން އަކުރެއް؟ މާޝާﷲ، ވަރަށް ރަނގަޅު. ރާ. ރާގެ ތިރީގަ މި ޖަހާލީ ކޮން ފިއްޔެއް؟ އިބިފިލި. ވަރަށް ރަނގަޅު. ދެން އެހެންމަ އެއްކޮށް ކިޔާލާނީ ކީކޭ؟ މިރި. ވަރަށް ރަނގަޅު. އަނެއްކާވެސް މިއުޅެނީ އިބިފިލި ޖަހާލާގެން އެހެން ބަހެއް ލިޔެލަން. ކޮން އަކުރެއް؟ ރާ. ރާގެ ތިރީގަ ކޮން ފިއްޔެއް؟ އިބިފިލި. ރާގެ ތިރީގަ އިބިފިލި ޖަހާލީމަ ކިޔާނީ ކީކޭ؟ ރި، ރި. ކޮން އަކުރެއް މި ލިޔެލީ؟ ހާ. ހާގެ ތިރީގަ މި ޖަހާލީ ކޮން ފިއްޔެއް؟ ވަރަށް ރަނގަޅު، އިބިފިލި. އެހެމަ ދެން ކިޔާބަ އެއްކޮށް. ރިހި. ވަރަށް ރަނގަޅު. ކޮން އަކުރެއް މި ލިޔެލީ؟ ފާފު. ވަރަށް ރަނގަޅު. ފާފުގެ ތިރީގަ މި ޖަހާލީ ކޮން ފިއްޔެއް؟ އިބިފިލި. އެހެމަ ކިޔާނީ ކީކޭ؟ ފި. ދެން މި ލިޔެލީ ކޮން އަކުރެއް؟ ނޫނު. ނޫނުގެ މަތީގަ ފިލި ޖެހީމަ ރަނގަޅުވާނެ. އެކަމަކު މިއަދު އާންޓީ މިކުދިންނަށް ކިޔާލަދޭނީ ކޮން ފިއްޔެއް؟ އިބިފިލި. އެހެމަ އިބިފިލި ޖަހާލާނީ އަކުރުގެ ކޮންތާކު؟ ތިރީގަ. ވަރަށް ރަނގަޅު. ދެން އެއްކޮށް ކިޔާލާނީ. ފާފު އިބިފިލި، ފި. ނޫނު އިބިފިލި، ނި. ފިނި. ވަރަށް ރަނގަޅު އިނގޭ ހުރިހާ ކުދިން ވެސް. ދެން މިއޮތީ މިއަދުގެ ދެވަނަ ހަރަކާތް. މި ހަރަކާތުގަ މިކުދިން ޖެހެނީ އިބިފިލި ލިޔެލާފަ ހުރި ބަސްތައް ހޯދާލަން. އިނގޭ؟ ނޫނީ މިކުދިން އިބިފިލި ޖަހާލާފަ ހުރި ބަސްތައް ކިޔާލާނެ. ކިޔާލީމަ އާންޓީ އެ ބަސްތައް ހޯދާލާފަ ބޮޅުއަޅާނެ. އިނގޭ؟ ދެން މިހާރު މިއުޅެނީ އިބިފިލީގެ ބަސްތައް ހޯދާފަ ބޮޅުއަޅާލަން. އިނގޭ؟ މިހާރު މަތީގަ، ގަނޑުގެ މަތީގަ އާންޓީ ލިޔެލާފަ މިހިރީނު ބަސްތަކެއް ދޯ؟ އެހެމަ މި ބަސްތައް އާންޓީ މި އަކުރުތަކުގެ ތެރެއިން ހޯދާލާފަ ބޮޅުއަޅާލާނީ. އިނގޭ؟ އެހެމަ ފުރަތަމައަށް މީނީ ކޮން ބަހެއް؟ މީމު އިބިފިލި، މި. ރާ އިބިފިލި، ރި. އެހެމަ މިރި. އިނގޭ؟ އެހެމަ މިރި އާންޓީ މިހާރު މި ހޯދާލާނީ. ކޮބާ؟ މީނީ މީމު އަކުރުތައް ރަނގަޅެއް ނޫން ދޯ؟ އެކަމު މީމެއް ފެނިއްޖެ. ދެން ހޯދާލާނީ ރާއެއް. އާ، މިއޮތީ ރާ އަކުރު ފެނިފަ. އެހެމަ މިރި މިއޮތީ ފެނިފަ. މިރީގަ އާންޓީ މިހާރު މި ބޮޅުއަޅާލާނީ. އިނގޭ؟ ދެން އިނީ ކޮން ބަހެއް؟ ހިނގާބަ ކިޔާލަން. ރާ އިބިފިލި، ރި، ހާ އިބިފިލި، ހި، ރިހި. ދެވަނަ ލައިން، އާ، މިއޮތީ ހާއެއް ފެނިފަ. އެހެމަ ރިހި މި ބަހުގަ މި ބޮޅުއަޅާލަން. އިނގޭ؟ ދެން ހޯދާލާނީ ތިންވަނަ ބަސް. އިނގޭ؟ ތިންވަނަ ބަހުގަ އިނީ ކީކޭތަ ލިޔެލާ؟ ހިނގާބަ ކިޔާލަން. ފާފު. ފާފު އިބިފިލި، ފި، ނޫނު އިބިފިލި، ނި، ފިނި. ދެން ހިނގާ މި އަކުރުތަކުގެ ތެރެއިން ފިނި ހޯދާލަން ދޯ. ފިނި މި ބަސް ހޯދާލަން. މިފަހަރު އާންޓީ ބަސް ކިޔާ، ބަސް ހޯދާލާފަ ބޮޅު އަޅާލާނީ އިނގޭ؟ މީނީ ފިނި. ފިނީގަ މިހާރު މި ބޮޅު އަޅާލާނީ. ދެން މީނީ އެންމެ ފަހު ބަސް. ފާފް، ފާފް އިބިފިލި، ފި، ހާ އިބިފިލި، ހި، ފިހި. ދޯ؟ ދެން ހިނގާ މި އަކުރުތަކުގެ ތެރެއިން ފިހި ހޯދާލަން. ކޮބާ ތިކުދިން ދައްކާލަބަ އާންޓީއަށް. ވަރަށް ރަނގަޅު. ފާފް، ހާ، ފާފް އިބިފިލި، ފި، ހާ އިބިފިލި، ހި، ފިހި. އެހެމަ އާންޓީ މިހާރު ފިހި މި ބަހުގަ މި ބޮޅު އަޅާލާނީ. ހިނގާ މި ބަސްތައް ކިޔާލަން ދޯ. ރާ އިބިފިލި، ރި، ހާ އިބިފިލި، ހި، ރިހި. މީމް، މީމް އިބިފިލި، މި، ރާ އިބިފިލި، ރި، މިރި. ފާފް، ފާފް އިބިފިލި، ފި، ނޫނު އިބިފިލި، ނި، ފިނި. ފާފް، ފާފް އިބިފިލި، ފި، ހާ އިބިފިލި، ހި، ފިހި. އިބިފިލި އޮންނާނެ ކޮންތާކު އާންޓީ ބުނީ؟ އިބިފިލި އަބަދުވެސް އޮންނާނީ އަކުރުގެ ތިރީގަ. ދެން މިއޮތީ މިއަދުގެ ތިންވަނަ ހަރަކާތް. މިހާރު ވޮށުފިލާގަ އިބިފިލި ޖަހާލާފަ ދެ އަކުރުގެ ލަފްޒު ލިޔެލާފީމެއްނުން ދޯ؟ ދެން ދެ އަކުރުގެ ބަސް އިބިފިލި ޖަހާލާގެން ލިޔެލާފަ އޮތް ގަނޑުގަ އާންޓީ ބޮޅު އަޅާލާފީމެއްނުން ދޯ؟ ދެން މިހާރު މިއުޅެނީ މި އަކުރުތަކުގެ ތިރީގަ އަނެއްކާވެސް އިބިފިލި މި ފިލި ޖަހާލާ. މިހާރު މީނީ އިބިފިލި ލިޔެލާފަ. އިބިފިލި މިއޮތީ ކޮންތާކު؟ އަކުރުގެ ވެސް ތިރީގަ ދޯ؟ އިބިފިލި މިއޮތީ ކޮބާ؟ މި އަކުރުތަކުގެ ވެސް ތިރީގަ އިބިފިލި ދޯ؟ އެހެމަ ދެން އާންޓީ މިހާރު މިއުޅެނީ މި އަކުރުތަކުގެ ތިރީގަ އިބިފިލި ޖަހާލަން. އިނގޭ؟ ފުރަތަމަ މީނީ ކޮން އަކުރެއްތަ؟ މީމް. އެހެމަ ތިރީގަ އާންޓީ މިހުރި ގޮޅިތަކުގެ އެތެރޭގަ އިބިފިލި މި ޖަހާލަނީ އިނގޭ؟ ފުރަތަމަ މި ޖަހާލަނީ މީމުގެ ތިރީގަ ލިޔެލާފަ އިން ގޮޅީގަ އިބިފިލި. އިބިފިލި މި ލިޔެލަނީ ކުޑަކުޑަ ހާއެއް ގޮތަށް. ގަޔާ ކައިރިއަށް ކުޑަކުޑަ ހާއެއް ގޮތަށް. އިނގޭ؟ ދެން ހިނގާ ކިޔާލަން. މީމު އިބިފިލި، މި، ރާ އިބިފިލި، ރި، މިރި. އަނެއްކާވެސް ފާފް އަކުރުގެ ތިރީގަ ކުރަހާލާފަ އިން ގޮޅީގަ އެތެރޭގަ މި ޖަހާލަނީ ކުޑަކުޑަ ހާއެއް ގޮތަށް އިބިފިލި. ގަޔާ ކައިރިއަށް ކުޑަކުޑަ ހާއެއް ގޮތަށް. ދެން ހިނގާ ކިޔާލަން ދޯ. ފާފް އިބިފިލި، ފި، ނޫނު އިބިފިލި، ނި، ފިނި. ވަރަށް ރަނގަޅު. ދެން އަނެއްކާވެސް މިއުޅެނީ ރާގެ ތިރީގަ މީނީ. ރާގެ ތިރީގަ ކުރަހާލާފަ އިން ގޮޅީގެ އެތެރޭގަ އަނެއްކާވެސް އާންޓީ މި ލިޔެލަނީ ކުޑަކުޑަ ހާއެއް ގޮތަށް. ގަޔާ ކައިރިއަށް އިބިފިލި. ހާގެ ތިރީގަ ކުރަހާލާފަ އިން ގޮޅީގެ ތެރޭގަ މި ލިޔެލަނީ އިބިފިލި. ދެން ހިނގާ ކިޔާލަން. ރާ އިބިފިލި، ރި، ހާ އިބިފިލި، ހި، ރިހި. ދެން ފާފް އަކުރު ލިޔެލާފަ އިން ގޮޅީގެ ތެރޭގަ އަނެއްކާވެސް މި ލިޔެލަނީ ކުޑަކުޑަ ހާއެއް ގޮތަށް އިބިފިލި. އަނެއްކާވެސް ހާގެ ތިރީގަ ކުރަހާލާފަ އިން ގޮޅީގެ ތެރޭގަ މި ލިޔެލަނީ ކުޑަކުޑަ ހާއެއް ގޮތަށް ގަޔާ ކައިރިއަށް އިބިފިލި. ދެން ހިނގާ ކިޔާލަން ފިލި ޖަހާލަން ދޯ. ފާފް އިބިފިލި، ފި، ހާ އިބިފިލި، ހި، ފިހި. މިހާރު ދެން އާންޓީ މިއުޅެނީ މިކުދިންނަށް އިބިފިލީގެ ގޭމެއް ކުޅެލާ ގޮތް ކިޔާލަދޭން. ތިކުދިންނަށް ގޭމެއް ކުޅެލަން އިނގޭ. މި ސިޑީގަ އާންޓީ މިހުރީ އިބިފިލީގެ ބަސްތައް ލިޔެލާފަ އިނގޭ. ދެން މި ބަސްތައް ކިޔަމުން މައްޗަށް އަރާލާނެ އިނގޭ. މިރި، މީމް އިބިފިލި، މި، ރާ އިބިފިލި، ރި، މިރި. ފިހި، ފާފު އިބިފިލި، ފި، ހާ އިބިފިލި، ހި، ފިހި. ފާފް، ފާފް އިބިފިލި، ފި، ނޫނު އިބިފިލި، ނި، ފިނި. ރާ، ރާ އިބިފިލި، ރި، ހާ އިބިފިލި، ހި، ރިހި. މާޝާﷲ، ވަރަށް މޮޅު. ހުރިހާ ކުދިންނަށް ހަމަ މި ގޭމް ނިމުނީމަ އާންޓީ ބޭނުން ކްލެޕެއް ދޭން އިނގޭ. މިއަދު އާންޓީ ތިކުދިންނަށް ކިޔާލަދިނީމެއްނު އިބިފިލި. އިބިފިލި މި ފިލިން ފެށޭ ލަފްޒުތައް އިބިފިއްޔާ ގުޅުވާލަން މިއުޅެނީ އިނގޭ. ތިކުދިން ކިޔާލަދޭނީ އިބިފިލިން ފެށޭ ބަސްތައް. ކިޔާލަދިނީމަ އާންޓީ އިބިފިއްޔާ ގުޅުވާލާނެ އިނގޭ. ފުރަތަމަ މި ގުޅުވާލަނީ ސިޑި. ސިޑި ގުޅުވާލީ ކީއްވެގެން؟ ސީނުގެވެސް، ޑަވިޔަނީގެވެސް ތިރީގަ އިނީ ކޮން ފިއްޔެއް؟ އިބިފިލި ދޯ؟ އެހެމަ ސިޑި މި ގުޅުވާލީ އިބިފިއްޔަށް. ދެން ތިކުދިން ބުނެބަލަ އިބިފިލިން ފެށޭ އެހެން ލަފްޒެއް. މާޝާﷲ، ވަރަށް ރަނގަޅު. އިހި. އިހި ކީއްވެގެން ގުޅުވާލާށޭ ތިބުނީ؟ އަލިފުގެވެސް، ހާގެވެސް ތިރީގަ އޮތީ ކޮން ފިއްޔެއް؟ އިބިފިލި ދޯ؟ އަނެއްކާވެސް އިބިފިލީގެ ބަހެއް ތިކުދިން ބުނެލަބަ، އޭރަށް ގުޅުވާލާނެ އިނގޭ. ވަރަށް ރަނގަޅު. ވިހި. ވާވުގެވެސް، ހާގެވެސް ތިރީގަ އޮތީ ކޮން ފިއްޔެއް؟ އިބިފިލި ދޯ؟ އަނެއްކާވެސް އިބިފިލިން ފެށޭ އިތުރު ބަހެއް ބުނެލަބަލަ. ވަރަށް ރަނގަޅު. ބިހި. ބިހި ގުޅުވާލީމަ ރަނގަޅުވާނެތަ؟ ރަނގަޅުވާނެ ދޯ؟ އެއީ ބާގެވެސް ހާގެވެސް ތިރީގަ އިބިފިލި އިނީމަ ދޯ؟ އެހެމަ ބާގެވެސް ހާގެވެސް ތިރީގަ މިއޮތީ އިބިފިލި ލިޔެލާ. މަލަ. މަލަ ގުޅުވާލީމަ ރަނގަޅުވާނެތަ؟ ރަނގަޅެއް ނުވާނެ ދޯ؟ އެއީ ކީއްވެގެން؟ މީމުގެވެސް، ލާމުގެވެސް މަތީގަ އޮތީ ދޯ؟ އަބަފިލި ލިޔެލާފަ އޮތީ ދޯ؟ އެހެމަ އަނެއްކާވެސް އިބިފިލީގެ އިތުރު ބަހެއް މި ގުޅުވާލަނީ އިނގޭ. ފިލި. ފިލި ގުޅުވާލީމަ ރަނގަޅު ކަމެއް ކުދިން ބުނެލަދީފާނަންތަ؟ ފިލި ގުޅުވާލީމަ ރަނގަޅުވީ، ފާފުގެވެސް، ލާމުގެވެސް ތިރީގަ އިނީ އިބިފިލި ލިޔެލާފަ ދޯ؟ އަނެއްކާވެސް އިބިފިލީގެ އެހެން ބަހެއް މި ގުޅުވާލަނީ އިނގޭ. ތިރި. ތާ އިބިފިލި، ތި، ރާ އިބިފިލި، ރި. ތިރި. ތިރި ގުޅުވާލީމަ ރަނގަޅު ކަމެއް މި ކުދިން ބުނެދީފާނަންތަ؟ ތިރި ގުޅުވާލީމަ ރަނގަޅުކަން އެނގެނީ ތާގެވެސް ރާގެވެސް ތިރީގަ އިބިފިލި ލިޔެލާފަ އިނީމަ ދޯ؟ ދެން މިހާރު މިހިރީ އިބިފިލީގެ ދެއަކުރުގެ ލަފްޒާ އިބިފިލި ބަސްތައް ގުޅުވާލާފަ. ދެން ހިނގާ އަނެއްކާވެސް އަދި އެއްފަހަރު ކިޔާލަން. ސީނު، ސީނު އިބިފިލި، ސި، ޑަވިޔަނި އިބިފިލި، ޑި، ސިޑި، އަލިފް، އަލިފް އިބިފިލި، އި، ހާ އިބިފިލި، ހި، އިހި، ބާ، ބާ އިބިފިލި، ބި، ހާ އިބިފިލި، ހި، ބިހި، ވާވު، ވާވު އިބިފިލި، ވި، ހާ އިބިފިލި، ހި، ވިހި، ފާފް، ފާފް އިބިފިލި، ފި، ލާމް އިބިފިލި، ލި، ފިލި، ތާ، ތާ އިބިފިލި، ތި، ރާ އިބިފިލި، ރި، ތިރި. އަދިވެސް އެއްފަހަރު ހިނގާބަލަ ކިޔާލަން. އަލިފް، އަލިފް އިބިފިލި، އި، ހާ އިބިފިލި، ހި، އިހި، ސީން، ސީން އިބިފިލި، ސި، ޑަވިޔަނި އިބިފިލި، ޑި، ސިޑި، ވާވް، ވާވް އިބިފިލި، ވި، ހާ އިބިފިލި، ހި، ވިހި، ފާފް، ފާފް އިބިފިލި، ފި، ލާމް އިބިފިލި، ލި، ފިލި، ތާ، ތާ އިބިފިލި، ތި، ރާ އިބިފިލި، ރި، ތިރި، ބާ، ބާ އިބިފިލި، ބި، ހާ އިބިފިލި، ހި، ބިހި. މާޝާﷲ، ހުރިހާ ކުދިންވެސް ވަރަށް ރަނގަޅު. އިބިފިލި އޮންނާނީ ކޮންތާކުހޭ އާންޓީ ބުނީ؟ އިބިފިލި އޮންނާނީ އަބަދުވެސް އަކުރުގެ ތިރީގަ. ދެން މިއޮތީ މިއަދު މި ކުދިންގެ ފިލާވަޅު އިނގޭ. މިހާރު އާންޓީ ބޯޑުގަ މި ފިލާވަޅު ކުރަހާލާ ގޮތަށް މި ކުދިން މަންމަމެން ކުދިންގެ ފޮތުގަ ފިލާވަޅު ތައްޔާރު ކޮށްދޭނެ. ތައްޔާރު ކޮށްދިނީމަ ކުދިން އަމިއްލައަށް ފިލާވަޅު ފޮތުގަ ލިޔެލާނެ. އިބިފިލީގެ ބަސްތައް ލިޔެލަމާ އިނގޭ. މުޅި ޖުމްލަ ލިޔެލާނީ ފަސް ބަސް. އެހެމަ ފުރަތަމަ އާންޓީ މި ކިޔާލަދޭނީ ފުރަތަމަ ބަސް ލިޔެލާ ގޮތް އިނގޭ. ފާފު. ފާފުގެ ތިރީގަ އިންނާނީ ކޮން ފިއްޔެއް؟ ވަރަށް ރަނގަޅު. އިބިފިލި. ފާފު އިބިފިލި، ފި. ދެން މި ލިޔެލަނީ ކޮން އަކުރެއް؟ ނޫން. ވަރަށް ރަނގަޅު. ނޫނުގެ ތިރީގަ ޖަހާނީ ކޮން ފިއްޔެއް؟ އިބިފިލި. ދެން ހިނގާ ކިޔާލަން. ފާފު އިބިފިލި، ފި، ނޫނު އިބިފިލި، ނި، ފިނި. ދެން ބާކީ އިން ހަތަރު ބަސް މި ކުދިން އަމިއްލައަށް ލިޔެލާނެ. މިހާ ހިސާބުން މިއަދުގެ ކްލާސް މި ނިމުނީ. އާންޓީ އުއްމީދު ކުރަން މިއަދުގެ ކްލާހުން މި ކުދިންނަށް އިބިފިލި މި ފިލި ދަސްވި ކަމަށް. އިބިފިލީގެ ފަސް ބަސް ލިޔެލަން، އަދި އަކުރުތަކުގަ އިބިފިލި ޖަހާލައިގެން ކިޔާލަން ދަސްވި ކަމަށް އުއްމީދު ކުރަމުން މިއަދުގެ ކްލާހުން އާންޓީ ވަކިވެލަން. ވައްސަލާމް އަލައިކުމް. ޑީޕީއެސް ޓެލެ ކްލާސް.